Aia tu itu indak di lantai duo, jadi ibarat lantai satu mati. Lantai satu kan mati aia tu, kok naiknyo ka ateh. Ini salah satu filsafat adat je, urang tu lai tapakai tu. Itu kini matiannyo. Jadi kalau dicari-cari, adek ko lon talun tahun balawa, lon tahun rata. Ko dek perkembangan zaman jo perubahan apo segalo macam. Nan filsafat adat tu mukasuik tadi, ah, tu mah tu. Pituah kan filsafat, pituah adat. Pituah adat. Pituah? Kalau bahasa adat. Pituah tu samo, itu samo pituah jo filsafat berarti, ya? Kalau filsafat tu ranahnya di ranah agamo, kalau pituah contoh. Iya. Calak alah, tajam pun lai, tingga dek bawa manyimpai. Iya. Syarak alah, adek pun lai, tingga dek awak mamakaian. Iyo. Tu pertanyaan tu tadi apo sekadar awak baco je? Hah? Apo baucap anjo? Sekadar awak ucap anjo. Bakoknyo buek urang cakap itu dulu. Bawaan ka dalam. Agamo alah, adek pun lai, tingga dek awak mamakai. Jadi lah agamo dipakai di urang tu. Bah, habis perdebatan di situ tadi tu. Habis pembicaraan di situ tu. Kama puntarnyo ka dalam pai bawaan omongan ni. Tanyo diri masing-masing. Tanyo diri masing-masing. Betul, betul, betul je punya. Ah, lah, lah, betul lah. Cik tu ada gitu. Iyo, tu nak. Yo. Dan patang tu kada kecek, nak di terakhir penutup, baru pun nak dapat dengan siapa. Baru, baru saya tengok dia. Yo lah, habis hari yo, Pak. Jawab kalau dia sudah pukul, sudah tiga orang lagi kan. Orang lah lawan, Pak. Awak lagi yo mangecek, kalau tu awak mangecek, awak memang apa, kata yo betul, nanti jawab Pak Ipun dah ada. Ya. Inyo torang anu je, inyo panganyo je, kan kok ndak ka dipakai nyo, guno. Iyo. Inyo lai mamakaian ndak? Inyo lai mamakaian, nyo mang pernah nyo mamakaian. Jadi, jadi, Ada, Mak? Kalau anak iko tadi, semua agamo syarak je dek. Kan itu je lah dibahas, ya. Kok iyo tapakai, ma bentuk tapakai, tentu iyo caliak dengan orang. Oh, dikecek nan dek caro awak, kurang awak nyampaian sa. Nak tapakai berarti ang jan carakan, jan carakan, ang nan cari. Itu salah satu. Yo nak, Mak. Inyo katik, nyo ndak pernah mamakaian adat, nyo makai yo baso adat. Nyo kan istilahnyo kalau ado nan tuo-tuo manyabuik kembo lu tu. Nan tahu semua kariang tu nan baliak mandi nak. Nan urang nan mangecek tu nan pernah nyo karajoannyo. Samantaro katik mangecek seakan-akan nyo mangarajoan karajo adat tu. Ah, ndak manyambuang namo kan. Nah, makonyo kecek ambo, nan tajadi di 2021 ko palapeh yo. Di palapeh. Ah, cuman ambo kan marintis samo di kini kan berharap ado kekuatan nan hal-hal mode itu dek jan berkelanjutan jo lai. Ditegor elok-elok. Tupoksi SOP jadi pertimbangan kan. Nak kama je lah kali baik. Yo kan, yang adek aku tadi ko di ma tu, di ma letaknyo, sebab pamakai. Pedomannyo pilah tu. Yo. Salah-salah cakap itu tadi ko je lah, wah. Nah, adek mangecek, adek duduk, adek mangai ka situ, adek. Tu lagi. Nah, kadi di padalam, di pahati ni, kecek tadi tu, kalau bahaso aku ni, kesopanan. Kata sopan santun, kata kalma. Nah, itu kalau sopan. Nah, kadang dia orang, oh, nah, macam ni, kadang dia beri, kadang dia hormati, kan. Samo-samo tahu lah sadonyo rumah bahaso tadi deh. Tahu lah, tadi tu. Ya, ada, tentu dah tahu duduk sini. Iyo. Ada, ada. Yo. Di tata bahasa ado lo adaik yo. Carito di urang tu dengan carito urang tu adaik memang. Iyo. Urang carito dengan urang tu pulang tu. Iyo. Iyo, ka minumlah tu, ni botolnyo awak. Ah, minumlah kopi, ah, tu baradaik. Awak ada tak pakai awak nak? Iyo, iyo. Oh, nak kecil. Ndak ado pambahasan wakatu. Tapi kan dalam, kadang banyak kadang ditanyo, mana itu dia kata terakhir. Iyo, kok lun, apa ijabnyo deh. Dalam niang itu lo lai tanyo. Kalau inyo hari inyo jak sano tahu inyo nak. Oh, katik bicara adat sabatang panjang. Tu malangga tupoksi, malangga SOP, malangga kuantitas. Kok nyo babuek ge ndak ado ka berkualitas ge doh, karano nyo bidangnyo bidang sarak. Nyo urang nan ampek jinih jo jinih nan ampek babeda, Bang. Batua. Ya. Mano jinih nan ampek? Mano nan ampek jinih? Jadi, nah, kalau ka memang iyo tagak di ranah adat, apo awak, anu, yo, masyarakat adat, perjuangan awak, iyo, ya kan? Kalau di awak kan harus awak tagak masiang-masiang pado diri. Urang mancaliak kok tadi ko, nah. Nan lahia manunjuak nan batin. Tapi kalau sacaro jo pangatahuan, ya kan, caro garakan nan sandi kini ko, nah, nan ka ambo paratian, ka ambo rubah ciek, ya kan. Sakali-kali adaik ko tadi ko punyo hak urang tu masiang-masiang, inyo punyo hak asasi urang ko, di adaik tadi ko ado hak. Memang itulah hak asasi. Hak asasi itu. Demokrasi di Minang, di adat Minang tu tinggi. Tinggi. Nan jaleh jo adat, saluruh urang punyo adat raso jo pareso. Raso jo pareso lah. Adat, adat. Ah, cuman ado nan sasuai kadar masiang-masiang. Ya. Raso jo pareso sabagai pangulu. Ah, kan ini nyo doannyo. Kalau nan mudo-mudi samo kadang, ka samo-samo kadang lo nyo doannyo raso pareso. Iyo, lain nak, aku nyo bagacek sih, bebas. Andai tadi tu, kalau pandai awak mangecek, iyo, kato-kato, ibaraik tangguli nan jo santan. Ya kan? Tapi kalau indak pandai awak manyampaian, mangecek, ya kan? Ibaraik alu pun pandai bamain kato. Iyo, batua. Jadi, di rumah awak dalam ini, tinggal latak adat ko tadi, kan, jo kato-kato, jo kiasan. Kalau lah kiasan itu masuak ka dalam mauji, mamasah buah kan. Ya? Yang kato santai. Dalam bahaso adatnyo, namonyo ko kato baumpamo, rundiang bakiasan. Kalau rundiang baadek tu dulu lah. Jadi nak topek-topek. Nah, kalau indak bisa awak tagak di situ, indak di situ tagak awak, fokus jo awak. Tu paralu lah. Inilah awak kecek. Jan pernah nyebut-nyebut aib urang, jan pernah nyebut-nyebut kesalahan urang lai. Iyo. Mari awak tagak di prinsip awak. Sabananyo awak kan ndak tahu-menahu dah. Iyo. Tapi dek cinto di semangat awak ka dek mana kan. Lain namonyo urang ko jadi ko dia lah awak berjuang. Marilah, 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 marilah. Awak, iyo, awak pernah dek. Itu kan jawab ni, itu nyo orang. Ah, iyo. Dapek ka jumpa urang ko, awak duduak manih je, ko awak tahu, wah, ko tadi ko nan sabananyo dek tadi ko. Inyo lo mamutuhin macam mo ko. Iyo. Awak dak bidang ambo doh. Dak bidang. Kalau ambo, dak bidang ambo doh. Itu yang tadi. Sino latak paham. Itu latak paham. Nah, anu, Bang, itu ko sana. Yang pertama. Nah. Anu, pertama, ya kan. Kalau kita mulai tadi, ya kan. Nan kaduo, ya kan? Adek, kok kebutuhan mangecek nah? Kan nak kecek awak tu. Yo. Adek pulangnyo ka rasul. Yo. Agamo pulangnyo ka paham. Tolong baganti bana sabananyo itu adek pulang ka rasul. Agamo pulang ka paham. Ini dataran, tak? Ini dataran. Alah abih wakatu, Mak. Wakatu abih. Baca rumah mamami, baca rumah marasui. Baurayannyo. Anang dirasui. Ambek gue jadi. Yo. Insya Allah bisuak ko. Paham tinggi, paham koma. Yo, betul. Kalau yang belum paham, cuman ini dia kata Minta dukungan, silaturahmi tokoh masyarakat yang mewakili 19 kabupaten kota se-Provinsi Sumbar, bidang adat dan budaya di Kayu Aro. Lokasi di guest house rumah dinas Wakil Bupati Kabupaten Solok. Ambo datang dari Bandar Lampung Kota, sedari tanggal 31 Oktober sampai saat kini masih di Bandar Lampung Kota. Jadi, ambo manjalang, ambo datangi beliau-beliau ke masing-masing kabupaten, masing-masing titik kumpul. Nan jaleh yang proses manjalang, awak di Minang ko berujung harus ditempuh proses baralek. Alhamdulillah, Mamak John Firman Pandu sangat mendukung dan pemerintah sangat mendukung keselarasan ranah adat dengan ranah hukum tata pemerintahan. Alhamdulillah, salut kita buat Bapak John Firman Pandu. Bukan berarti hamba tidak salut dengan Bapak Bupati, tetapi beliaulah yang dimudahkan bersilaturahmi jo ambo untuk saat kini. Mudah-mudahan kerjasama ini berlanjut kepada beliau-beliau yang juga sudi bekerjasama jo ambo di bidang kaderisasi alih generasi dan penyadaran bagi yang majabat sehubungan gelar ampek jinih, jinih nan ampek, sehubungan jabatan kedinasan di tata pemerintahan NKRI. Ya, perlu kita capai ikatan emosional, saling memaklumi tupoksi, SOP, proporsi masing-masing. Semoga di lapangan selalu dinamis dan harmonis. Ya. Mohon dukungan. Acara tanggal 18 sampai 19 Desember tahun 2018. Mari kita ucapkan selamat tinggal landas tahun 2021 dari Kayu Aro. Kita tuju tahun 2002 dengan penuh percaya diri, mengambil hikmah dari apa pun yang sedang terjadi sebelumnya. Sama-sama kita lihat akibat. Mari kita bicarakan sebab. Ya, ini undangan publik, silakan hadir. Acara pembukaan hari pertama setelah zohor. Ya, setelah zohor acara pembukaannya. Dan dilanjutkan hari kedua. Jadi, ini acara independen. Jika ada yang bertanya, "Oh, ini siapa yang mengadakan acara? Atas nama lembaga, atas nama kerapatan, atas nama partai, atau atas nama apa?" Dengan tegas hamba coba jawab, yang punya acara adalah channel Andi Khalifah Minangonesiawi. Bapak John Pandu hanya memfasilitasi tempat dan lain-lain. Dan hamba bertanggung jawab mengenai konsumsi dan mencetak undangan. Dan hamba ibarat anak yatim atau kemenakan yang datang kepada seorang mamak dengan empat di luar, empat di dalam yang hamba usulkan. Empat di luar adalah sejarah, maknawi, hukum, manajemen. Ya, empat di luar ini adalah sebagai koridor dan judul bahasan. Per judul dibahas dengan empat koridor, yaitu perkara adat, perkara budaya, perkara adab, dan perkara agama. Ya, silahkan dibagikan. Silahkan di-share, bebas download atau apa saja konten ini. Ya, dipersilahkan, diperbanyak. Ya, para YouTuber, para Facebooker, para selebgram, silahkan diperbanyak ini. Ya, jangan lupa menghadiri acara ini tanggal 18 sampai tanggal 19 Desember tahun 2021. Ya, 082179045777. Terima kasih seluruh orang-orang baik yang berniat baik mendukung acara ini. Rahimakumullah semua, tidak bisa saya sebutkan satu per satu. Dan yang diundang adalah dari berbagai kerapatan, berbagai lembaga, berbagai lembaga institusi pendidikan, berbagai kalangan profesi, disiplin ilmu pengetahuan, pemahaman. Hamba pribadi adalah non gelar. Hamba pribadi mudah-mudahan mewakili anak muda generasi penerus Minang. Mudah-mudahan mewakili para mande, para puti, keturunan saat ini, dan keturunan yang mendatang. Mari kita tinggalkan landasan yang benar, yang jernih dan lurus untuk keturunan yang mendatang, dan menjadi tolak ukur bagi kita untuk menjalani tahun 2022 dengan percaya diri. Mudah-mudahan segala sesuatu sesuai dengan tupoksi, SOP, proporsi, atau kadar masing-masing di dalam beraktivitas. Ya, terima kasih. Selamat datang saya ucapkan nanti. Jika saya tidak sempat mengucapkan selamat datang, mohon maaf segala kekurangan. Itulah bentuk kerjasama kami. Hamba di bidang mencetak undangan dan konsumsi. Mamak John Firman Pandu menyediakan fasilitas selain dua hal tersebut. Ya, mulai dari kepanitiaan, keamanan, dan lain-lain. Mengenai dan lain-lain pokoknya, ya. Begitulah, ya. Jadi, saudara-saudari yang mendukung kegiatan ini, saya kirimkan nomor rekening untuk donasi. Dan donasi ini ditutup pada tanggal 19 Desember. Ya, terima kasih.